Ti' teyet, yamita k'ulnhe heyehi. Hayin ti', Pel hinb'i, Pedro Marcelino Montejo Ross, ek'om yalanh iloj yinh Skonhob' Ab'xub'al Popti', técnico investigador. Tinanh xin, xhkokuywej pax hunq'ahan tz'ib' mohan yehi, consonante compuesto yinh stzoti' wes. Hunq'ahan tz'ib' ti', kab' tz'ib'al ib'il yu, yaj hune'nhe snuq'al yinh stz'ib'al ab'xub'al Popti', haxin hunq'ahan ti' la: ch, tz, nh, tx, b'oj pax xh. Tzet chu smunlanhelax hunq'ahan tz'ib' ti', ay b'ay ch'oknikoj yichob'anil, yiktajb'al, mato sxolb'al, b'oj slahob'al tzoti'. Chonhichojoj yinh ch. Chiyo, chiyo. Eche, eche. Uchuch, uchuch. Tinanh xin haxa pax tz. Tzima, tzima. Ahtzo', ahtzo'. Katz, katz. Haxa pax nh tinanh. Nha, nha. Enhele, enhele. Onh, onh. Hunxa tz'ib', tx. Txikine, txikine. Utxum, utxum. B'itx, b'itx. Tinanh xin haxa pax xh. Xhalu, xhalu. Axhna, axhna. Axhuxh, axhuxh. Ha' hunq'ahan ti' aykoj mohan yehi aykoj yinh xol tz'ib'al ab'xub'al Popti', hanhk'anhe hunq'ahan ti', matxa yak'b'il, kaw howeb'nhe tz'ib'al. Oximi tato ay b'ay xkolwakoj teyinh, haxkami ha' tu' tzet k'ulnhe chute jalni. Yuxinto tinanh kaw yuch'an tiyoxh teyet cheyab'en yinh tzet xjala, xhjilawej pax kob'a.